ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། སྐྱབས་གསུམ་ཀུན་འདུས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། གང་ལ་གང་འདུལ་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཟུང་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་མཆོག་སྩོལ་བའི། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་ད་མདང་ནང་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་གའོ་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལས་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ་དེ་ནས་སྡེ་ཚན་63པའོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་ཧ་ལེ་སྡེ་ཚན་63པའི་ནང་འོ་ད་ང་ཏང་བསླབ་བྱ་འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ད་ཆོས་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། ག་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མི་ཀ་ཆ་ཙ་ན་གལ་ཏེ་ང་ཏང་དག་ས་དུག་དུག་པའི་ཀ་ཆོས་ཤིག་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་མེད་ན། སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ང་ཏང་ཙ་པིག་འོ་བརྒྱལ་ཡང་ན་དཀགས་པོ་ཆ་ཆ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་སྐྱེ་བ་དུ་དཔེ་དང་བཅས་ཏེ་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་རིང་སློབ་ཚན་པའི་ནང་འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུང་ཡིན་ཅིག་ད་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཡིན་ན་རྩ་བའི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་ཁན་ཆོས་ཡིན་ཞིང་། ལམ་ཤུལ་རིང་གི་ལམ་རྒྱགས་ཆོས་ཡིན་ལ། ལམ་བགྲོད་དཀའི་དེད་དཔོན་ཆོས་ཡིན་པས། དུས་ད་ན་སྒོ་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ད་ང་ཏང་ལམ་རྒྱུས་མེད། ད་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཡིན་ཅིག་དང་ནོག་ལ། ག་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་འདི་ནང་ང་དེ་ནས་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་ང་ཏང་ཡམ་དོན་ལ་འོ་ད་དེ་ནས་སྐྱོད་ཙ་ན་ཡམ་དོན་ལ་ཆ་ཙ་ན། ག་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཅིག་ག་ང་ཏང་ཆ་དགོས་ཟེར་ན། འོ་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ལམ་སྟོན་པ་ཞིག་དགོས་ཟེར་ཀྱག། དེ་ལམ་པོ་རྒྱུས་ཡོད་མཁན་ཅིག། དེ་ལམ་པོ་འོ་དེ་ནས་ག་ནོར་མ་བཅུག་ག། ལམ་པོ་ཁོ་རང་ལམ་ཁོ་རང་ཏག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 ་ཨ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་མཁན་ཅིག་གི་འོ་དོ་ལ་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ལམ་སྟོན་པ་ཞུ་ནོག་ཡང་མེད་ན་ས་ཁན། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ལམ་སྟོན་པ་འོ་ད་བདེན་པའི་ཁོ་རང་ལམ་སྟོན་པ་འོ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གལ་ཏེ་ཡང་ང་ཏང་ལམ་ཐག་རིང་མོ་ཆ་ཙ་ན། ཧ་ལེ། འོ་ལམ་ཐག་རིང་མོ་ཆ་ཙ་ན་ང་ཏང་གའོ་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ག་ལམ་འོ་ད་ཐག་རིང་མོའི་ལམ་ཆེད་པ་སང་ན་བར་བར་ལ་ང་ཏང་ཟ་རྒྱུ་ཆུ་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་ཡོད་སའི་ག་ལེབ་བ་ནོག། ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ལམ་པོ་ཐག་རིང་སོང་པ་སང་ན་འོ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཅང་མེད་ས། ཐང་སྟོང་པ་རི་སྟོང་པ་ཤིང་ནགས་དཀྱིལ་ཅིག་དང་། དེ་ནས་ང་ཏང་སྒོམས་ཏེ་བཅའ་སྟེ་ཆ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན། འོ་དེ་ཙ་ན་ལམ་ཐག་རིང་མོའམ་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མོའི་ནང་ང་ཏང་ཆ་ཙ་ན། འོ་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་དགོས་ཟེར་ཀྱག། ལམ་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་གོན་ཅེས་སི་ལམ་རྒྱགས་པོ་རྒྱལ་ལ་དགོས་ཟེར་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ལམ་རྒྱགས་ལག་ལམ་ཐག་རིང་མོ་ཨ་ཆ་ཙ་ན་ལམ་རྒྱགས་སི་དགོས་ཟེར་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དེའང་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཡིན་ཅིག་དང་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་ལམ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ང་ཏང་ཆ་ཆ་ལ་མ་དཀགས་པོ་ཡོད་མཁན། བགྲོད་དཀའ་བ། འོ་ཆ་ཆ་ལ་ཧ་ལེ་ད་ལམ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ཤིང་ནགས་ནང་ཆ་ཙ་ན་གཅན་གཟན་ནི་འཇིགས་པ། འོ་དེ་ནས་ག་ལྕགས་པའི་འཇིགས་པ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་རུལ་རུལ་དང་འོ་སེམས་ཅན་འོ་ད་འཇིགས་སུ་རུང་བ་མ་རུང་བའི་འཇིགས་པ་ཡོང་ང་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཆ་ཙ་ན་ཆུ་སྲིན་དང་། འོ་དེ་ནས་ཡང་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་འོ་དེ་ནས་ག་ཁྱེར་ཏེ་ནང་འོ་ཨི་ཟུག་ཟ་ཅེས་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ཟ་ཅེས་སི་འཇིགས་སྣང་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལམ་ག་ཟུག་ཞིག་དཀགས་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཆ་ཙ་ན་འོ་དེ་ཙ་ན་ཡང་ང་ཏང་དེ་ལམ་པོ་ལམ་རྒྱུས་ཅོ་མཁན་ཅིག། ག་འཇིགས་པ་ཡོད་ས་ན་འཇིགས་པ་མེད་སའི་ལམ་མ་ཁྲིད་ཤེས་མཁན་ཅིག། ག་ཉེན་ཁ་ཆེན་མོ་ཡོད་ས་ན་ཉེན་ཁ་མེད་སའི་ལམ་མི་ནང་ཁྲིད་ཤེས་མཁན་ཅིག། ཡང་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་དགོས་ས་ནོག། དེད་དཔོན་དགོས་ས་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དག་ས་འདི་ཀ་ང་ཏང་འཇིགས་དུས་ཡིན་ན་ཟུག་གི་དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ལམ་མ་ང་ཏང་དགོས་དགོས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་ཤེས་ཟིན་ན་ཡོང་ཧ་ལེ། ད་དེ་རིང་ཡིན་ན་ང་ཏང་གཙོ་བོ་ང་ཏང་བསླབ་བྱའོ། འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། དག་ས་དུག་དུག་པའི་ཀ་ང་ཏང་ཚང་མ་གང་བོ་ཞིག་ག་ལམ་རྒྱུས་མེད་གང་བོ་ཞིག་ག་ཆ་ཙང་ཆ་ན་ཡང་། ང་ཏང་ལམ་སྟན་མཁན་ལམ་ཤེས་མཁན་ནི་ཁོ་རང་རྒྱུས་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ང་ཏང་ཡ་ཏོ་བ་བཙལ་ཏེ་ཁྲིད་དེ་དེ་ངོ་ནས་ལམ་རྒྱུས་ཡོད་དེ་ང་ཏང་དེ་ལམ་པའི་ཀ་སླེབས་ཉན་ཆ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་ང་ཏང་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཚེ་ལམ་ཅིག་ག་ན་ཆ་ཆས་པོའང་ང་ཏང་གཏན་འཁེལ་ཏེན་ཀྱག། ནམ་ཅིག་ཆད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཐོ་རས་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་འདི་བོར་ཏེ། ཡང་མེད་ན་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་འོ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ཕྱི་མའི་སྔ་ལམ་དུ་འགྱུར་བ་དེའི་ཚེ་ན། ཡང་མེད་ན་ཚེ་འདི་ང་དང་བྲལ་ཏེ་ཚེ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན་འོ་དེ་ལམ་པོ་ང་ཏང་རྒྱུས་མེད་མཁན་ཡིན་ནོག་ལེ། དེ་ལམ་པོའི་ནང་ང་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་གི་ཆེད་ཟེར་མཁན་པོ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཐོ་རས་ཆ་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ནང་ལ་ཆ་མཁན་ཡིན་འགྲོ། རྗེས་ལ་ཆ་མཁན་ཡིན་འགྲོ། ལོ་སྟིང་མ་ཆ་མཁན་ཡིན་འགྲོ། དེ་ཁྱོད་རང་རྒྱུས་ཤིག་ཡོད་ད་གང་བོ་ན་གང་བོ་ཆ་ཆ་ཡིན་ཟེར་ན་ང་དང་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་ད་བདེན་པ་སངས་རྒྱས་དང་ས་མཐོན་པོ་ལ་གནས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ངོ་ལ་རང་ང་རང་དབང་ཡོད་པ་སང་ན་རང་ང་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ཏེ་ཆོས་ཟབ་མོ་ཞིག་མཛད་དེ་པ་སང་ན་ཁོང་ཚང་མ་དེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཡོད་ཀྱག། ཨིན་ན་ང་དང་སྐྱེ་འཆི་ལ་རང་དབང་མ་ཐོབ་མཁན་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན། ཡང་མེད་ན་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་བའི་གནས་པའི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་འོ་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་གྱི་ལམ་རྒྱུས་པོ་ང་དང་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་ལེ། ད་འོ་ན་ད་དེ་ལམ་རྒྱུས་མེད་ན་འོ་ད་དེ་ལམ་པོའི་ཀ་ནས་ང་དང་ཆ་དགོས་འདུག། ཆ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་ཚང་མས་འོ་ད་མངོན་སུམ་དུ་མཐོང་ཡིན་ཅིག། ང་དང་ཤེས་ཡིན་ཅིག་དང་རོགས། འོ་ང་དང་མ་ཤེས་སུའང་འདུག་ཅེས་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ལམ་པོའི་ནང་ནམ་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཟེར་ཤེས་ཤ་མེད་ཀྱག། ནམ་འཆི་ངེས་མེད་སོང་པ་སང་ན་ཐོ་རས་ཆེ་ན་ནང་ལ་ཆེ་ན་ནང་མོ་ཆེ་ན་སྟིང་མའི་ལོ་བཅུའི་སྟིང་ན་ཆེ་ན་ཅང་ཟེར་ཤེས་ཤ་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་གལ་ཏེ་ཁྱེད་རང་དེ་ལམ་རྒྱུས་མེད་པའི་ནང་ཨེ་ནི་ཆ་ཙ་ན་ཁྱེད་རང་ལམ་སྟོན་པ་ཞིག། རྒྱུས་ཡོད་མཁན་ཞིག། འོ་ཁྱོད་རང་ག་ལམ་རྒྱལ་ལེ་ན་ཁྲིད་མཁན་ཞིག་དགོས་ཟེར་ན། འོ་དོ་སུ་ཡིན་ནོག་ག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཆོས་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་དག་ས་ང་དང་འདུག་འདུག་པའི་ཀ་བདེན་པའི་ཧ་ལས་མི་བཟང་པོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ། འོ་གཞན་ལ་ཕན་པ་དང་འོ་གཞན་ལ་དེ་ནས་འཚེ་བ་དང་གནོད་པ་མེད་མཁན་ཞིག། གཞན་ལ་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་ཤེས་མཁན་ཞིག། འོ་གཞན་ལ་ལམ་སྟོན་རྒྱལ་ལེགས་བཅོ་མཁན་ཞིག། འོ་རང་སེམས་པ་གཙང་གཞན་སེམས་པ་གཙང་ཅེས་སི་ཐབས་ལ་བརྩོན་མཁན་ཞིག། རང་བདེ་བ་གཞན་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་གནས་ལ་བཀོད་ཐུབ་མཁན་ཞིག། འོ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་དེ་ནས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་མཁན་ཞིག། འོ་དོན་དག་ག་ང་དང་ཆོས་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག། ཆོས་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སེམས་རྒྱུད་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག། དྲང་པོ་དྲང་རྐྱང་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག། བླ་མ་དཀོན་མཆོག་ཅིག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་དང་སྐྱེ་བ་སྔ་ཕྱི་རྩིས་ཤེས་མཁན་ནི་མི་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་འོ་དེ་ཚང་མ་རྩིས་ཞིག་འོ་དེ་ཚང་མ་བདེ་མོ་བཅོ་ཤེས་མཁན་ཞིག་ཡོད་ན། འོ་ད་ཐོ་རས་ང་དང་འདི་ན་ཧ་ལས་ཚེ་འདི་ན་འཆི་འཕོས་ཏེ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན། འོ་དེ་དག་ས་ང་དང་ཡིན་ལུགས་ཚུལ་དང་དྲང་པོ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་བཅོ་མཁན་ནི་འོ་དེ་ལས་དགེ་བ་འོ། ཡང་མེད་ན་འོ་དེ་ང་དང་ཚོགས་བསོད་ནམས་པོས་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ཁོ་རང་ཁྲིག་ཁྲིག་ཚེ་རིག་ག་བསྟན་ཏེ། འོ་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དུ་བ་སང་ཚ་ལག་པ་ཞིག་ན་སྐྱེས་ཏེ། ཡང་ཆོས་དུ་བ་སང་ཤུགས་ཆེན་མོ་བཅོ་ཞིག། རིམ་གྱིས་རིམ་གྱིས་ང་དང་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་མ་ཡང་ཆ་ཉན་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་གལ་ཏེ་དག་ས་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཚེ་ལམ་མ་ཆ་ཙ་ན་ལམ་རྒྱུས་བཅོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་དགོས་མཁན་ནང་ཚོགས་ལ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་འོ་ད་ང་དང་ཐོ་རས་འདི་ཀ་ན་དག་ས་ཡོད་མཁན་ནི་ང་དང་གཉེན་དྲུང་པོ་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ དེ་ཚང་མ་ང་དང་ལམ་རྒྱུས་བཅོ་མཁན་པོ་ཡིན་ནོག་ག་ཟེར་ན་མེན་ནོག། དེ་ཚང་མ་ནི་ང་དང་ན་མཉམ་པོ་ཆ་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག། ཐ་ན་བཟུང་སྟེ་དེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཀུན་ད་ཨ་ཟེ་ག་བོར་ང་དང་འདུག་འདུག་པའི་ཀ། ཧ་ལས་ཨ་མ་ན་སྐྱེས་པ་ན་མ་ཤི་ཚུག་པ། ང་དང་ཨི་ཙམ་རིན་ཅན་ཅོན་ཅིག་ཨི་ཙམ་ཡ་ཤ་ཅོན་ཅིག་ཁྱོང་མཁན་ནི་ཨི་ང་ཏི་གཟུགས་པོ་ཁབ་བཙུགས་ན་བཙུགས་མི་ཕོད་ཅེས། སྤོས་སི་མེ་ཙམ་ཞིག་གང་བཙུགས་ན་འོ་དེ་ནས་ག་ང་དང་སྲེག་ན་སྲེག་མི་ཕོད་ཅེས་ཤིག། ཨི་རིན་ཅན་ཨི་ཙམ་ང་དང་ཅེས་པས་རྐྱང་མཁན་ནི་ཨི་གཟུགས་པོ་སང་ཕ་ན་མི་ནུ་བ་ལེ། ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་གསེར་དངུལ་ཁང་པ་ད་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ད་ཨ་ཟེ་ག་བོར། འོ་ད་དེ་ཙ་ན་ང་དང་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ལམ་མ་ང་དང་ཆ་དགོས་ཟེར་ཀྱག། འོ་དེ་ཆ་ཙ་ན་ང་དང་ས་མཁན་རྒྱུས་ཡོད་བཅོ་མཁན། འོ་ལམ་རྒྱུས་ཆུ་རྒྱུས་བཅོ་མཁན་པོ་སུ་ཡིན་ཀྱག་ག་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་ད་ང་དང་ཆོས་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འདུག་འདུག་པའི་ཀ་ཆོས་དགེ་བའི་སྤྱོད་ཉན་ན་འོ་དོ་ང་དང་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་མཁན་པོ་ཡིན་ནོག་གསུངས་པ་སང་ན་ཚིག་དང་པོའི་ནང་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་མཁན་ཆོས་ཡིན་ཞིང་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། ད་གཉིས་པའི་ཀ་ལམ་ཤུལ་རིང་གི་ལམ་རྒྱགས་ཆོས་ཡིན། གང་ཟག་ཆོས་ཡིན་ལ། འོ་ད་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ལམ་ཧ་ཅང་ཐག་རིང་མོ་ཟླ་བ་ནང་ཟླ་བ་ལོ་ནང་ལོ་ཆ་དགོས་སེ་ལམ་པའི་ནང་ང་དང་ཆ་ཙ་ན་ང་དང་རྒྱགས་རྒྱལ་དགོས་སེ་རྒྱགས་རྒྱལ་ལེགས་མེད་ན་དེ་ལམ་རིང་མོའི་ཀ་ན་ང་དང་ཆ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ལམ་ཕེད་ལ་ང་དང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་པ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཕོངས་ཏེ་ཨེ་ནི་ལམ་ཕེད་ལ་ང་དང་འདུག་སྟེ་ཨེ་ནི་ཁོ་གྲོད་པ་སྟོང་པ་ང་དང་སུའང་འགྲུལ་ཉན་ན་མ་ནོག། ད་དེ་སྤེ་ཡ་བོར་ཏེན་ཀྱག། ད་བདེན་པའི་ང་དང་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ནོག་ལེ། སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ཧ་ཅང་རིང་མོ་ཨིན་ཀྱག། སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་འོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ཙམ་ཞིག་ལེན་དགོས་ཟེར་ཁན་པོ་གྲངས་མེད་ཨིན་ནོག་ལེ། དེ་སྟིང་མ་དེ་སྟིང་མ་དེ་སྟིང་མ་དེ་ལམ་ཚང་མ་ང་ཏང་རྒལ་ཏེ་ཆ་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཚུག་པ་དེ་འཁོར་བའི་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མའི་ནང་ང་ཏང་ཆ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་དེ་འཁོར་བའི་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མའི་ནང་ཆ་ཙ་ན་ནམ་ཞིག་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཚུག་པ་ང་ཏང་ཆ་ཙ་ན་འོ་ད་དེ་ཙ་ན་ང་ཏང་ལམ་རྒྱགས་ཤིག་ཡོད་ན། ཧ་ལེ། རང་ཅི་དགོས་སེ་ཀ། དེ་ཚང་མ་དགོས་ཟ་དགོས་ས་འཐུང་དགོས་ས་ཙོགས་ལ། ང་ཏང་དེ་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མའི་ནང་ལམ་རྒྱགས་ཤིག་ང་ཏང་ཡོད་ན་འོ་དོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་ཨིན་ནོག། དག་ས་ང་ཏང་དུག་དུག་པའི་ཀ་ཆོས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཅིག་རྒྱལ་ལེགས་ཆོས་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་དོ་སྐྱེ་ཏེ་ན་ད་ཐོ་རས་ང་ཏང་དེ་ནས་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཚུག་པ་ འཁོར་བའི་ནང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་སྐྱེ་ན་ཡང་། དེ་ཙ་ན་ད་ང་ཏང་ཕོངས་ས་མེད་ཀྱག། ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཕོངས་ས་མེད་ཀྱག། གོན་རྒྱུ་དུག་རྒྱུ་ཕོངས་ས་མེད་ཀྱག། ཨིན་ན་ཨིན་ནོག་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་ནང་བཞིན་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་དུག་རྒྱུ་གང་ཞིག་ག་སྐྱེས་བཏང་ན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ན་སྐྱེ་ཡ་ནོག་ལེ། དེ་སྐྱེ་ཅེས་པོ་ག་ན་རྒྱུ་རྐྱེན་པོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཆོས་ཨིན་ཀྱག་ད། སོང་པ་སང་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མའི་ནང་ལམ་རྒྱགས་ཤིག་དགོས་ཟེར་ན་དེ་ལམ་རྒྱགས་པོ་ཁྱེད་རང་དག་ས་ན་སོག་མོལ་ཏེ་ནོག། འོ་དོ་སོག་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྒོ་གསུམ་དགེ་བ་ལ་སྦྱར་ཅེས། ཚིག་མཐའ་མའི་ཀ་ཅི་གསུངས་ཏེ་དུག་ཟེར་ན་དུས་ལྟ་ན་སྒོ་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་རོ་གསུངས་ཏེ་དུག། ད་དེ་ལམ་རྒྱགས་ཤིག་དགོས་ཟེར་ན་འོ་དུ་དག་ས་ན་ཁྱེད་རང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་ཆོས་སི་ནང་བཀོལ། ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་ཁན་ཅིག་ཁྱེད་རང་ལམ་སྟོན་པ་ཞིག་དགོས་ཟེར་ན་དག་ས་ན་ཁྱེད་རང་སྒོ་གསུམ་པོ་དགེ་བ་ལ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཚིག་གསུམ་པའི་ནང་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་དུག་ཟེར་ན་ལམ་བགྲོད་ཀྱི་དེད་དཔོན་ཆོས་ཡིན་པས། ལམ་ཆ་ཅེས་ལ་དཀགས་པོ་ཡོད་ཁན་ནི་ལམ་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ལམ་པའི་ནང་ང་ཏང་ཅི་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་དཀགས་པོ་བོ་དཀགས་པོ་བ་མེད་ཁན་ཅིག་ལྷ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཁྲིད་ཤེས་ཁན་ཅིག་ང་ཏང་དེད་དཔོན་མཁས་པ་ཞིག་དགོས་ཟེར་ཀྱག། ལམ་སྟོན་པ་བདེན་པའི་ཁོ་ག་གནས་ལུགས་གནས་སྟངས་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཁན་ཅིག་རྒྱུས་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཤེས་ཁན་ཅིག། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་དེད་དཔོན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་སྔར་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ཨིན་འགྲོ་ད་ང་ཏང་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ན། ད་སྔར་གྱི་ཚོང་པ་རྣམས་དེ་ནས་རྒྱ་མཚོའི་ནང་སོང་སྟེ་ཧ་ལེ་ཡང་མེད་ན་རྒྱ་མཚོའི་ཕ་རོལ་བརྒལ་ཏེ་ང་ཏང་ཀིས་ཏི་ཡང་མེད་ན་གྲུ་གཟིངས་སོང་སྟེ་དེ་ནས་དཔེར་ན་ང་ཏང་སྔར་གྱི་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནས་ང་ཏང་དཔེར་ན་མཛད་པ་ངོ་ནས་ན་དེ་ནས་ད་ཚོང་པ་དང་ཨི་ཟུག་སྐོར་མང་པོ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཨིན་ན་ཨིན་ཀྱག། དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་མུ་ཏིག་ཟེར་ར་ཙོགས། གཡུ་ཟེར་ར་ཙོགས། བྱུ་རུ་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ད་དུང་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་རིན་པོ་ཆེ་རིགས་མང་པོ་ཞིག་ག་ན་ཡོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཡོང་བ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་སྔར་གྱི་ང་ཏང་དེ་ནས་ཁ་ག་ང་ཏང་ད་ཕྱུག་པོ་ཚོང་པ་འོན་ཁེ་དེ་ན་ད་ཚོང་ང་ཆ་ཙ་ན་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཆ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཚོང་པ་རེ་རེ་དེ་ནས་གཡོག་འཁོར། 500 600 1000 ཁྲིད་དེ་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཆ་ཙ་ན་ད་གྲུ་གཟིངས་བརྒྱུད་དེ་ཆ་ཙ་ན་ཨེ་ནི་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ད་རྒྱ་མཚོའི་ནང་རྒྱ་མཚོའི་གནས་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ནོག་ལེ། རྒྱ་མཚོའི་གནས་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ད་ང་ཏང་ཆུ་སྲིན་ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་ནས་ང་ཏང་ཟ་ཁན། ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་འཇིགས་པ་མང་པོ་ཡོང་བ་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་བར་ཡང་ལམ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཆུ་ཡོག་ག་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཅེས་སོགས་ཐིམ་སྟེ་ཆ་ཁན་རེ། ཡང་བར་བར་ལ་ཆུའི་རླབས་སོག་པོ་ཡོད་ས་ཨི་ཟུག་སོང་པ་སང་ན་ཁོ་ཆུ་འཇམ་པོ་ཞིག་གི་ནང་ལམ་རྒྱུས་ཡོད་ཅིག་གི་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་པ་སང་ན་དེ་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ཚོང་ང་ཆ་ཙ་ན་ཨེ་ནི་དེ་རྒྱ་མཚོའི་ལམ་རྒྱུས་ཡོད་ཅོ་ཁན་ནི་ང་ཏང་དེད་དཔོན་མཁས་པ་ཞིག་དཔེར་ན་ལམ་རྒྱུས་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་དེད་དཔོན་མཁས་པ་ཞིག་ཁྲིད་དེ་ཀྱག་ད། དེའོ་ང་ཏང་དཔེར་ན་ལོ་རྒྱུས་ཅི་དང་མང་པོ་འདུག་ག་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ཟ་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཁེ་དེ་ན་དེ་ནས་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་གྱི་ས་སྐྱ་ཨག་ཟེར་ཅེས་སི་ང་ཏང་སྔར་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ཛ་ཛ་གེ་ན་ཡོང་ང་ནོག་ག་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་དེ་འོན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་ནིས་དེ་ནས་དཔེར་ན་ཚེ་དེ་ངས་དོ་ཉུང་ངུན་ཅིག་གི་ནང་ཞུས་བཏང་ན། ཨེ་ནི་ཚེར་གཅིག་ཚོང་པ་500་ན་མཉམ་པོ་ཨེ་ནི་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་ཁོང་ལམ་དེ་ཚོང་ང་ཆ་སའི་ལམ་རྒྱུས་ཅོ་ཁན་ནི་དེད་དཔོན་ཡང་མེད་ན་མཁས་པ་ལམ་རྒྱུས་ཅོ་ཁན་པོ་ཨིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་དེ་ནང་ཚོང་པ་གཅིག་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། འོ་དོ་ཁེ་དེ་ན་ཙ་པིག་མི་ཡང་སྙིང་བཅུས་ཟེར་ར་ཙོགས་ནབ་ཤན་ཟེར་ར་ཙོགས་ཡང་མི་མ་རུང་བ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་སང་ན་ཁོའི་བསམ་བློ་ཅི་བཏང་ཡོད་ཀྱག། ད་ཚོང་པ་500་ཚོང་ང་སོང་སྟེ་ཨ་ན་ནོར་བུ་དང་རིན་པོ་ཆེ་དང་གསེར་བྱུ་རུ་མུ་ཏིག་དེ་ཚང་མ་ཁུར་ཏེ་ཨིན་བ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཙ་ན་དག་ས་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཟེར་ཁན་པོ་སྐད་དེ་ན་ད་ཨིན་བ་ལེབ་ཨིན་ཅིག་ན་ཨེ་ནི་ད་དེ་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་དེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ངོ་ལ་ཁོ་སེམས་པ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཁོའི་བསམ་བློ་ཅི་བཏང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ དེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཚང་མ་ཁོ་རང་ང་ཐོབ་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཨེ་ནི་ཡང་ཚོང་པ་500་ནང་དེ་དེད་དཔོན་ནང་ཁོང་ཚང་མ་བསད་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་ཀྱག་མདོར་བསྡུ་ན་ཁོ་རང་གྲུ་གཟིངས་ཆུང་ངུན་ཅིག་ཨིན་ན་ཡང་ཅ་ཟུག་ཞིག་ན་བཅོས་ཏེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ནང་མཉམ་པོ་ཁོ་རང་ཐར་ཅེས་ཡང་ཚང་མ་མི་ཐར་ཅེས་སི་ཅུས་ངན་ལྡིངས་ཏེ་དེ་ཚང་མ་བསད་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་ཡོད་པ་སང་ན་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་གྱིས་མི་ནག་དུམ་དུམ་གྱི་ ཅུས་ངན་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཤེས་ཀྱག་ད། ཤེས་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཁོ་ཧ་ཅང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེས་ཀྱག་ད་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན། བ་ཨི་མི་མ་རུང་བ་ཨི་ཟུག་སེམས་ངན་ཨི་ཟུག་ཅུས་ངན་ཨི་ཟུག་ནབ་ཤན། ཁོ་རང་གཅིག་པོ་མ་གཏོགས་གཞན་ཚང་མ་སུའང་བསམ་བློ་མ་བཏང་ཨི་སམ་ཅུས་ངན་ལྡིང་འདུག་ད་ཅུས་ངན་ལྡིང་ན་ད་འགྲོགས་པ། དེ་ག་ན་ཁོ་རང་ང་གོ་མེ་ཀ་ད་དེ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཚང་མ་ད་ཁོ་རང་ང་ཐོབ་ཅེ་ནོག་ཁོ་ཨ་ད་སྐྱིད་པོ་ཚོར་ཅེ་ནོག་ཁོ་ཨ་དག་ས་སྐྱིད་པོ་ཚོར་ན་ཡང་དེ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་ཁོ་ཨ་ཨི་མི་500་ས་དེ་ཉེས་དམིགས་པོ་ཁོ་དམྱལ་བའི་ནང་ང་ཆ་ཅེས་ཨིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ཚེ་དག་སའང་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཨི་ཚོང་པ་500་ནང་ ཁོང་གཉིས་བསྡུར་ན་500པོ་ཁག་ཆེ་ན་ཁོང་ཚང་མའི་སྲོག་དང་བྲལ་ན་ད་མ་འགྲིག་བསམ་སྟེ་ན་ཨེ་ནི་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་ནི་སྙིང་རྗེ་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཁོ་རང་བསད་བཏང་ཀྱག་འོ་ད་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཁོ་རང་བསད་བཏང་པོ་ཅིག་ད་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་སྙིང་རྗེ་ག་ཟུག་གི་སྐྱེས་ཀྱག་ཟེར་ན་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ཁོ་རང་སྡིག་པ་ཚོར་ཀྱག་ད། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོའི་ལས་ངན་པ་བསགས་ཡོད་པ་སང་ན་ལས་ངན་པ་བོ་བཞག་སྟེ་ཁོ་རང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ལྷུང་ཅེས་སི་ལས་ངན་བསགས་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེས་ཀྱག་ཕྱོགས་གཉིས་ན་དེ་མི་500འང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེས་པ་སང་ན་དོན་དག་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་ནི་སྙིང་རྗེ་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་འོ་ནི་དེད་དཔོན་མི་500འི་སྲོག་སྐྱོབ་ཅེས་སི་དོན་དག་ཁོ་རང་ མི་ནག་དུམ་དུམ་ཁོ་རང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་མི་ལྷུང་ཅེས། དེ་མེན་ན་ཁོ་མི་500བསགས་པའི་ཉེས་དམིགས་པོ་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་འོ་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལས་བསགས་ཅེས་པོ་གཏན་འཁེལ་ཚར་ཏེ་ཨིན་པ་སང་ན་འོ་དེའི་སྙིང་རྗེ་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་ཨེ་ནི་ད་མི་ནག་དུམ་དུམ་ཁོ་རང་བསད་བཏང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཙ་ན་སི་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་པོ་སུ་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཨིན་ནི་ཞུ་ནོག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་སྔན་མ་སྔན་མ་ཞིག་འོ་ད་དེད་དཔོན་སྙིང་རྗེ་ཅན་ལ་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་ཙ་ན་འོ་དེ་ནས་སྙིང་རྗེ་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་མི་ནག་དུམ་དུམ་བསད་པ་ཨིན་ནི་ཞུ་ནོག་ད། འོ་དོའང་སྙིང་རྗེ་ཀུན་ནས་བླངས་ཏེ་དོན་དག་དག་ས་ང་དང་ལམ་འགྲོ་སྐྱེ་དེད་དཔོན་ཟེར་པོ་ཅིག་ནི་འོ་དེ་དང་རགས་ཏེ་ཨེ་ནི་དག་ས་འོ་དེ་ཡིད་དུ་ཡོངས་པ་སང་ན་ཞུས་བཏང་སྟེ་སོང་པ་སང་ན་ལམ་འགྲོ་སྐྱེ་དེད་དཔོན་པོ་ འོ་ད་ང་དང་ལམ་ཆ་ས་དཀགས་པོ་ཡོད་ས་ན་ལམ་རྒྱུས་ཆུ་རྒྱུས་དཀགས་པོ་མེད་ཚེ་ལམ་མ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ཁན་ནི་དེ་རྒྱུས་ཡོད་ཅོ་ཁན་ནི་མཁས་པའོ་ང་དང་དེད་དཔོན་ཞིག་པ་སང་ན་ད་གལ་ཏེ་ང་དང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་བདེན་པའི་ང་དང་དཀགས་པོ་ནོག་ད་ལེ། སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ང་དང་དཀགས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ང་དང་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེ་སྲིད་ཅ་ནོག་ཡི་དྭགས་ནང་སྐྱེ་སྲིད་ཅ་ནོག་དུད་འགྲོའི་ནང་། གལ་ཏེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སུ་ང་དང་སྐྱེ་ན་དག་ས་ང་དང་མི་ཚེ་འདི་ཀ་ལོ་50 60 ལོ་བརྒྱད་འདུག་ཙ་ན་འདི་ཀ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་མེད་ན་ཙམ་ཞིག་དཀགས་པོ་མཐོང་མི་ནུག་ད་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་སུ་སྐྱེས་པ་ན་ཕ་ལ་ དཔེར་ན་དམྱལ་བའི་གནས་ཀུན་ནི་ན་དག་ས་ང་དང་ཡིན། འོ་དེ་ནས་ལོ་50ལ་ཁོང་ལོ་གཅིག་རྩིས་ཏེ་འོ་ཟུག་གི་ལོ་ཤོར་ཏེ་ན་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་ཚུགས་པ་འདུག་ཡོད་ཀྱག་ད་དེ་ཙམ་ནམ་ཞིག་རང་ལས་ངན་པ་མ་ཚར་འོ་དེ་ཚུགས་པ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་ཡང་དེ་ནང་ཤི་ཡིན་ཅིག་ཡང་དེ་ནང་སྐྱེ་ཡིན་ཅིག་ཡང་དེ་ནང་ཤི་ཡིན་ཅིག་དོན་དག་ག་ང་དང་མི་ཚེ་མིའི་ལོ་བཅོ་ན་ ལོ་དུང་ཕྱུར་མང་པོ་དམྱལ་བའི་ནང་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་ཡིན་ཅིག་དག་ས་ང་དང་ཚ་བའི་སྡུག་བསྔལ་དང་གྲང་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཅང་མེན་ཀྱག་ཚ་དམྱལ་དང་གྲང་དམྱལ་ལི་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་ཁྱེར་ཏེ་ན་དག་ས་ང་དང་ངི་མེ་ཚ་ཚད་ལ་འོ་དེ་ནི་གུལ་ལྡབ་བཅུ་ལྡབ་ཀྱི་ཚ་བ། གྲང་བ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དུ་བ་སང་གུལ་ལྡབ་བཅུ་ལྡབ་ཀྱི་གྲང་བ་ཨི་ཟུག་མྱོང་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་ཀ་གལ་ཏེ་དེ་ན་ཀ་ཆ་ན་ད་སྤེག་བོར་ཏེ་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་ཡོང་ཡིན་པ་སང་ན་འོ་ད་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་པོ་ལམ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་མ་སླེབས་པ་ལམ་ངན་པ་ཞིག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ཀ་སླེབས་ན་ད་ཨེ་ནི་འདོད་དཀགས་པོ་ནོག་བ་ད་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ལམ་འགྲོ་དཀགས་པོ་ནོག་འོ་ད་དེ་ཙ་ན་ང་དང་དེད་དཔོན་མཁས་པས་ང་དང་ལམ་སྟོན་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་འོ་དེ་ནས་ག་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་འོ་ད་དེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་སྐྱེ་མ་བཅུག་ག་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་རིམ་བཞིན་རིམ་བཞིན་བརྒྱུད་དེ་ཨེ་ནི་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་མ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན་འོ་དོ་སུ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་འོ་དོ་ང་དང་ དག་ས་སྡུག་སྡུག་པའི་ཀ་ཆོས་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན། དུས་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་དུས་དག་ས་ནས་བཟུང་སྟེ་འོ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་བཀོལ། འོ་དེ་བཀོལ་ཉན་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཁྱེ་རང་ལམ་འགྲོ་ས་ཀགས་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ད། འོ་དེ་ཀགས་པོ་ན་སྐྱོབ་ཁན་བོ་འོ་དག་ས་ཁྱེ་རང་ངི་བསགས་ཁན་ནི་འི་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བོས། འི་ཚོགས་བསོད་ནམས་བོས། འི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་བའི་དེ་སྦྱོར་བ་འོ་དེ་ལས་པོས་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁྱེ་རང་འོ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་འགྲོ་ཀགས་པོ་ན་ཐར་ཏེ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ཁྲིད་ཉན་ན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ད་ཐ་མའི་ཀ་དུས་ད་ན་སྒོ་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་གསུངས་ཏེ་འདུག་འོ་ད་ང་ཏང་དུས་ཚོད་མང་པོ་མེད་ཀྱག་དུས་དེ་རིང་ན་བཟུང་སྟེ་དུས་དག་ས་ན་བཟུང་སྟེ་འོ་དུས་རྒྱུན་ན་སེམས་པ་དྲང་པོ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩི་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་འོ་ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ག་ཆོས་ཅོ་ད་ཅོ་ད་ཅོ་ཅས་ད་ང་ཏང་ཅོ་འ་ནོག་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་རང་ང་ཏང་སྐྱོར་ར་ནོག་འོ་ཕྱག་སྐོར་ར་ཡང་ང་ཏང་ས་འ་ནོག་ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩི་མ་ཤེས་ས་འོ་དེ་ན་ང་ཏང་ཕོངས་འདུག་ག་ལེ། འོ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩི་མ་ཤེས་ཟེར་པོ་ཅིག་ད་ང་ཏང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩི་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ནོག་ཟེར་པོ་ཅིག་དག་ས་རང་མདུན་པའི་ཀ་ཡོད་ཁན་ནི་ར་མ་བ་ལང་ཅི་དང་ས་བཏང་ཅས་ཅིག་པོ་ཟེར་ར་མ་ནོག་འོ་དག་ས་རང་ང་ཏང་མདུན་པའི་ཀ་ཡོད་ཁན་ལ་དེ་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཅིག་ངན་བཀོལ་ཅས་ཅིག་པོའང་ཟེར་ར་མ་ནོག་འོ་ད་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་ཕ་མ་ལ་ཕ་མ་རྩི་མ་ཤེས་ཁན། གཉེན་དྲུང་ང་གཉེན་དྲུང་རྩི་མ་ཤེས་ཁན། བཟང་པོ་ལ་བཟང་པོ་རྩི་མ་ཤེས་ཁན། འོ་དེ་ནས་གཞན་ལ་ཕན་བདེ་སྒྲུབ་མ་ཤེས་ཁན། འོ་གཞན་ལ་གནོད་པ་དང་འཚེ་བ་ཅོ་མི་ཆོག་ཅས་པོའང་འོ་དེ་ནས་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡོད་ན་འོ་དོ་ང་ཏང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་རྩི་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ནོག་ག་ལེ། འོ་ག་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་པོ་ག་ཡིན། མ་རབས་སྤྱོད་ངན་པོ་ཅི་ཡིན། འོ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་པོ་ཅི་ཡིན། མི་དགེ་བ་བོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་འོ་དེ་བླང་དོར་གྱི་རྣམ་གཞག་ལ་རྨོངས་ཏེ། ཅི་ཟེར་ན་འོ་དོ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ག་ཟུག་གི་རྩི་མ་ཤེས་ས་ནོག་ཟེར་པོ་ཅིག་དག་ས་ང་ཏང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ན་དེ་རྣམ་སྨིན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཐོ་རས་སྟིང་མ་ཞིག་ང་ཏང་ག་ན་མེད་མྱོང་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ད། འོ་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡིན་མི་ཞིག་ག་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ་ཀིར་མོ་10 ཀིར་མོ་100ཟེར་ང་ཏང་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཡོད་ན་ད་ཐོ་རས་སྟིང་མ་ཞིག་དེ་ཀིར་མོ་100ལ་འོ་ང་ཏང་ལོ་ནང་ལོ་ཟླ་བ་ནང་ཟླ་བ་སྐྱེད་ཀ་འཕེལ་ལ་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ད་ཡང་མི་ཡ་འོ་ང་ཏང་དེ་ནས་དེ་པེ་ནེ་ནང་དེ་རིན་པོ་ཚོགས་མ་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་ལོག་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ད། ཡ་མེད་ན་ང་ཏང་འོ་དེ་སྐལ་པོ་མ་འབྱོར་ར་འདུག་ཡོད་ཀྱག་དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཚེ་འདི་ཀ་མི་མང་པོ་ཞིག་དབུལ་ཕོངས་གྱུར་ཤེས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་སྔན་མ་ན་མི་ཡ་འོ་ད་ཅ་ལག་དངོས་པོ་རྐུས་ཏེ། ཡ་མེད་ན་མི་ཡ་ཅ་ལག་དངོས་པོ་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དེ་དོན་དག་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ། སུ་ཡིན་པ་སང་ན་མི་རིགས་ཅིག་ང་ཏང་རིགས་ཅིག་ག་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་ན་ད་རུང་ཡང་མ་འཇོར་ཁན་ད་རུང་ཡང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ནི་ག་པེ་ནེ་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསགས་ཏེ་ནང་ཁང་པ་གྲུབ་སྟེ་ཡོད་ན་ཡང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སྔོན་ལ་མང་པོ་འདུག་བ་ལེ། ནང་ཁང་པ་མི་འདྲ་ཅས་བཞེངས་བཞེངས་ཏེ་ན་ཁོ་རང་དེ་ན་འདུག་མ་ཕོད་ད་ཡང་ཨ་སྤྲུལ་གྱི་ན་ཡང་ནང་ཆུང་ངུན་ཅིག་བརྩིགས་ཏེ་འོ་དེ་ན་འདུག་འདུག་བ་ལེ། དོན་དག་ཁོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཁོ་དེ་ན་འདུག་ཅེས་སི་བསོད་ནམས་ཅོ་ཅེས་སི་བསོད་ནམས་པོ་ད་ཁོས་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ནའང་འདུག་ཅེས་སི་བསོད་ནམས་པོ་ཁོ་དེ་ན་བསགས་ཏེ་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་འདུག་ཁན་པོ་ཡང་སུ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡང་ཁོ་རང་དེ་ན་འདུག་ཅེས་སི་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་སླེབས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ད་བཟོ་དེ་སླེབས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ད་རུང་མ་སླེབས་པ་ཡོད་ཀྱག། འོ་ད་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་རང་ངི་ཚེ་འདི་ཀ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་སྟེ་པེ་ནེ་བསགས་བསགས་བསགས་ཏེ་ན་ཡང་རང་ངི་ཟན་ཁར་ཇི་ཐབས་ཤག་ཅིག་གོན་ལག་གོན་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ཚང་མ་ཐབས་ཤག་ཅིག་མ་ན་མ་ན་ཧ་ཅང་ཟ་དོན་དག་གོན་མ་ཕོད། ཟ་མ་ཕོད། འཐུང་མ་ཕོད་ད་འདུག་ཅེས་པོ་ཁོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཁོ་བསགས་ཅེས་སི་ཁོ་དགེ་བ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཁོ་འབྱོར་ཅེས་སི་བསོད་ནམས་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ནའང་ཟ་ཅེས་སི་སྐལ་བསོད་ནམས་པོ་ཁོ་བསགས་ཏེ་མེད་པ་སང་ན་ཁོ་ཟ་ཕོད་ད་མེད་ཀྱག་ཟ་ན་ཁོ་སྐྱིད་པོ་མེད་ཁན་ཆེད་ཀྱག་འཐུང་ན་ཁོ་སྐྱིད་པོ་མེད་ཁན་ཚོར་ཡོད་ཀྱག་གོན་ལག་བདེ་མོ་བདེ་མོ་ཡོད་ཁན་གོན་ན་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་མེད་ཁན་ཚོར་ཡོད་ཀྱག། འོ་དོ་ཅི་ནོག་ལན་ཆགས་ཟེར་ཅ་མེད་ན་ང་ཏང་ལན་ཆགས་ཡིན་ཀྱག་ད་ང་ཏང་འོ་དེ་ཚང་མ་ལན་ཆགས་ཡིན་ཀྱག་ད། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ཞུ་ཡ་མེན་ནོག་ཨ་སྤེ་ཆགས་པའི་སྒོ་ན་ད་ལན་ཆགས་ན་བུ་ལོན་དག་གྱུར་ཅིག་ཟེར། འོ་ད་ལན་ཆགས་དང་བུ་ལོན་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་དག་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་བ་ནོག་འོ་དེ་ཚང་མ་དག་ས་ང་ཏང་ལན་ཆགས་བུ་ལོན་མ་དག་ཨ་ཡིན་ཀྱག་ད། འོ་དོན་དག་ག་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་བདེན་པའི་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ལས་རྒྱུ་འབྲས་མདོར་བསྡུ་ན་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ད་རང་གི་ས་ལ་གང་ཞིག་ལ་འདུག་ལས་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོས་ན། གོ་མེ་གང་ང་དང་། གཞན་ལ་གནོད་པ་དང་འཚེ་བ་བཅོ་བ་མེན་བ་ངའི་བསམ་བློ་ངན་པ་ཡོད་ངན་པ་རང་ཡོད་དེ་བསམ་སྟེ་རང་ན་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་ཅེས། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་རང་ཉིད་བདག་ཉིད་བདག་གི་མགོན་ཡིན་གྱི་རང་སྐུལ་མ་བཅོ་མཁན་རང་ཆོས་ལ་ཁྲིད་མཁན་པོ་སུ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་རང་ཡིན་ཀྱག་ལེ། མི་གཞན་ཅིག་ང་དང་བསམ་བློ་ཧ་གོ་བ་མ་ནོག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཚང་མའི་ས་ལེ་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་དུས་ལྟ་ན་བཟུང་སྟེ་སྒོ་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་དགོས་ཏེ་ནོག། དུས་ལྟ་ན་སྒོ་གསུམ་ཆོས་ལ་སྦྱོར་གསུངས་ཏེ་འདུག། ད་འདི་བསླབ་བྱ་བདེན་པའི་ང་དང་ཧ་ལེ་ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་ཁན་ཅི་ནོག་ཆོས། ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་གི་ལམ་རྒྱགས་ཅི་ནོག་ཆོས། ལམ་བགྲོད་ཀྱི་དེད་དཔོན་ཅི་ནོག་ཆོས། གསུངས་པ་སང་ན་ཆོས་ད་མ་ཅོ་འདུག་ཅེས་ཁོ་རང་མི་འདུག། འོ་ཆོས་ངེས་པར་དུ་ཅོ་དགོས་འདུག། འོ་ད་ཆོས་ངེས་པར་དུ་ཅོ་དགོས་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སེམས་པ་བཟང་པོ་ངེས་པར་དུ་ཅོ་དགོས་འདུག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། སེམས་རྒྱུད་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་ངེས་པར་དུ་ཅོ་དགོས་འདུག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཡིན་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་མི་ཚེ་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལམ་མི་ནང་འགྲུལ་ན་རང་ཁེ་ཕན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ད་ལེ། བདེན་པ་ཐོ་རས་ས་རྒྱུས་ཆུ་རྒྱུས་མེད་ཚེ་ལམ་མི་ཀ་ཆ་ཙ་ན་ཡང་ས་ཁན་ཅིག་ང་དང་ཐོབ་པ་ནོག། ལམ་ཤུལ་ཐག་རིང་མོའི་ལམ་ཅིག་ག་ཆ་ཙ་ན་རྒྱགས་ཤིག་ང་དང་ཐོབ་པ་ནོག། ལམ་བགྲོད་ཀྱི་ལམ་ཅིག་ཡིན་ནའང་ང་དང་ཆ་ཙ་ན་དེད་དཔོན་ཅིག་ང་དང་ཐོབ་པ་ནོག། འོ་དོ་ཐོབ་མཁན་པོ་ང་དང་དག་ས་ན་ཁྲིག་གྲ་སྒྲིག་བཅོས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་དག་ས་ང་དང་མི་ཡི་བཅོལ་ཏེ་བོར་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཐོ་རས་ཁྱེད་རང་དེ་འོ་ཞེ་ང་ཡ་ཏོ་ཡོང་ཨ་ཧེ་ཟེར་ཟེར་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་དག་ས་ང་དང་ཚོགས་བསོད་ནམས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བསགས་ཏེ་ཁྲིག་གྲ་སྒྲིག་བཅོས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་ཐོ་རས་དཔེར་ན་ང་དང་དཔེ་ཆ་ངོ་ནས་ན་དེའོ་མོལ་ཏེ་ཡོང་འདུག་བ། བདེན་པའི་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་སྒྲུབ་མཁན་ནི་མི་ངུན་ལ་ཨེ་ནི་ཤི་ཆ་ལ་འཇིགས་ས་མ་ནོག། འོ་དེ་ནི་བུ་ཕ་ཁྱིམ་དུ་ལོག་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཆ་ལ་ཐ་དད་ཀྱག། ག་ཕྲུ་གུ་ཞིག་རང་ཡང་ཕ་མའི་ནང་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཙ་ན་ཙམ་ཞིག་དགའ་བ་ནང་ཐད་པོ་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་མཁན་ནི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ངུན་ལ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ཁེ་དང་ཐ་དད་ཀྱག་ད། ཅི་ཟེར་ན་ཚེ་འདི་ཀའི་ངའི་གཟུགས་པོ་ཚང་མ་ཨི་ཟག་བཅས་ངན་ལེན་གྱི་ཕུང་པོ་རྒས་རྒུད་ད་ཡུས་མང་ལས་མང་དུ་ཅོ་མེད་ན་ངན་ན་མེད་ན། ད་ཡང་ཆུང་ངུན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་ཡང་ང་དང་ཕུང་པོ་སོ་མ་ཞིག་ནན་ཏེ་ཡང་ཆོས་ཅོ་ཅས་ལ་ཐབས་ལ་བརྩོན་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་ང་དང་ཡང་གོན་ལག་སོ་མ་སྤོ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཡང་ང་དང་ཨི་གཟུགས་ཕུང་པོ་སོ་མ་ཞིག་ལེན་ཏེ་ཡང་ཆོས་ལ་ཅོ་ཅས་ལ་ཁོང་ང་གདེང་ཚོད་ཡོད་དེ་ནོག། ཁོང་ང་རྒྱུས་ཡོད་དེ་ནོག་བ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོང་ང་ཅི་ཡོད་ཀྱག། ལམ་རྒྱུས་མེད་ཀྱི་ས་ཆོས་རྒྱལ་ལ་སྒྲུབ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་རྒྱུས་ཡོད་ཅོ་མཁན་ལམ་སྟོན་པའང་ཡོད། རྒྱགས་སའང་ཡོད། འོ་དེ་ནས་དེད་དཔོན་ནང་ཡོད་སོང་པ་སང་ན་ང་འཇིགས་དགོས་ས་ཅི་ཡོད། འོ་ཨ་རམ་ལོ་ལོ་དང་མཉམ་པོ་ཨེ་ནི་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་མཁན་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་གདེང་ཚོད་པོ་ཚོད་པོ་ཡང་མེད་རང་ང་ཚོད་དཔག་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་ང་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ག་ན་འོ་དེ་ནི་བདེན་པ་ཆོས་པ་རབ། འོ་དེ་ནི་བུ་ཕ་ཁྱིམ་དུ་ལོག་པ་ནང་བཞིན་ཅིག། འོ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་སྟིང་མའི་ལམ་མ་ཆ་ཆ་ལ་དགའ་ཞིང་སྤྲོ་བཞིན་དུ་སྐྱོད་ཉན་ན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་རིང་འདི་ཀ་ཚམས་པོ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།